Ногай халкымнынъ яс явкасына. Коьтер халкты, ногай болсанъ, сен болмасанъ, бирев йок. Ойланмасанъ халк бактысын, халкымызга яшав йок. Сен янмасанъ, мен янмасам, халк бактысы не болар? Оьсип келген яс явкага, айташ мага, не калар? Коьтер халкты, ногай болсанъ. Тур аякка, шык, йоллан. Сокыр, сакав, сагырлыктан пайда барым, сен ойлан. Оьлемен деп туры халкынъ, уйкы кайдан табасынъ? Селекеге карагандай эрек неге турасынъ? Йок болмага туры халкынъ, коьшип, конып, кырылып. Аьне-мине туры халкынъ, кыйынлыктан бугынып. Ногай халктынъ эртенъгиси йок па аьше? Айташ сен. Элди йойып, тилди койып, ким болдык ой? Караш сен. Я, болаяк уйклаганынъ. Эй, эр йигит, уян, тур! Ногайман деп сес шыгарып, арада бир айта тур. Миллетлерди Аллах оьзи боьлген туьрли халкларга, а биз болсак мисетсинмей аьзирмиз йок болмага. Бирев бизге камаслап буьгуьнлерде шаппайды. Яв йок болган, оьзимиз яв. Юрек нава таппайды. Бирлик йок деп айтпанъыз сиз, бирлик те бар, дин де бар. Я соьнемен, я соьнмеймен деп яртыян тил де бар. Тек кереги баьтир улан, аьр авылдан 100 улан. Билим кылыш колга алып шыкса экен 100 улан. Оьз явымыз болмаяклык, эриншеклик, ойсызлык. Со затлар ман кавга этсек, кетер эди кырсызлык. 100 уланды аьр авылдан каравылга саклайман. Коьтерейик ногай халкты, сосы соьзде токтайман. Коьтерейик ногай халкты.